Yo ire ya. زيارة وتبادل الدعاء. Alle na duwawu ɲa me da, no yaxen saxu me, Alla jaatin sabu dangani. وإذاعة مديرة مشكورة. Alhamdulillah, o barken saxu ni arajon dangani. يعني تكفلت عنا بأعباء كثير من الكلام. Basara se gabe li ke ŋutu baka o su kamanten kamma. ونحن مدار كل الكلام حول الطريق وما يتعلق بها. Basa digamen be ga wo maxa, a rawa ŋa ndini tariqa ke baane kamma a da tatu. وآكد ذلك كله. N be ga n xoto a su ya. التمسك بالشروط. Ke ɲen tariqa sarten biɲande, na sarti liga moxo siri. والعمل بمقتضاها. Tariqa ŋo, awa sarten ŋo ke be ko nanda, an da ken golli moxo siri. وما يلزم التلاميذ من الأدب. Himbe ga wajibini xarleman kamma juku. والمؤازرة والتآخي. Aro naxani sitiyen do maremaxu. والحمد لله هذه الإذاعة تبث مثل هذه. Bon, aw, Alla tigana, bon, arajo ke, a moxo ŋo ke di, a moxo soronte ŋo ke di, a taqi gabe ke di moxo siri. يعني، الكلام خيره ما قل وأفاد. Ke biren ŋa sikka nta di, digamen po sire ɲa ni himbe ga ma gabo n xa ga nahe. وهم جزاهم الله خيرا. Ke ni arajo gumu, Alla na xeeri kini a ni tuga. أهل الزوايا جزاهم الله خيرا. Zawiya gumu, a ra na xa tuga ti xeeri ya. دورهم كبير. Ke biren ŋa, zawiya gumu, i haqqe taqe be, i ga golle be kille ke da xooren ɲa ni moxo siri. لأن الزاوية هي التربة التي تنشئ أجيال الطائفة. Parce que zawiya ɲan xaba ɲaana sejura be ga wo jama rinta kurumban xorondini na moxon sorondi. الحمد لله هي حاضنة لجيلنا ولأجيالنا المتجددة. Wa Alla tigana, zawiya ɲan xaba na ɲa xorondiran ŋa, o remu do kismaru kurumanu benu ga worini, i ga n xaba xorono noqu be, ken na n xaba na ɲa ken ŋa. التربية في الزاوية. Nan xoro zawiya ŋa. كفيلة إن شاء الله بحصانة هؤلاء الأبناء. Alla ga na dunŋe ta yi, ken ŋa na sabu ya na lemuno rintaku ni aqidan tangay maxa. من الشذوذ ومن الانخراط في هذه. Aw baka, awa, ani kisini ti Alla dunŋe ŋa, nan taqe coro honsuri, nan diga boxe honsuri, nan boxe baka, awa, jama ŋa, Alla ga na dunŋe ŋa na xoro xoro siran ŋa ken ŋo baka ŋa. لا سيما إذا أضيف إلى تلاوة القرآن وعلوم الحديث والفقه ونحوها، إذا أضيف إلى ذلك، bon، تفسير، تحفيظ وتفسير القصائد. Ko xille ma kiɲe xa zawiya be Qur'ana ga wo xarana di, Alla faren sunna ga wo xarana di, sharia ga wo xarana di, bon, nan ka hayi na qasidan xara na wure xa na xara. يكون ذلك فيه تعميم للفائدة. Ken ŋa na ɲaani na hango logene moxo siri moxo siri. جزاهم الله خيرا. Alla ga nda xa tuga ti xeeri ya. ولقاءاتنا هذه دائما تمتن الرابطة وتزيد التقارب. O dan ke me walle kundu waxati wo waxati, a wo o yetu kacce, a wa banbandini moxo siri, a wa waxaxu, a wa senbendini moxo siri. وتجدد العلاقة القلبية والروحية. Awa, ke be ga ni sondomen jongiye me ya, ɲonkinin jongiye me ya, awa ken kurmankaxundini moxo siri. ونرجو إن شاء الله بها بر شيخنا أحمد رحمه الله في ذلك. O wa gigini o dan ke a ɲa o xaramoxo Cheikh Hamallahu sago ŋa. لأن الأب يحب أن يرى أبناءه دائما مجتمعين. Basa o habana yayi, alli habe sire nda, ani remun ŋa ri waxati su, i go kappa me moxo di moxo be ga li da. والآن نريد منهم فقط الدعاء، صالح الدعاء. Ke da ta wo himi mununa xa maxa, a ga na duwawo sire sire ɲa o da ŋa. O digamen fana ɲani, o digamen lagare, alhamdulillahi rabbil alamin. Ke an digamen ŋa n telen ko na ɲa da ga yi. Ke biren ŋa, alhamdulillah, ke an ta kuɲinde ɲan taru mamande. O duwa mununa xa maxa, a na duwa ɲo su kamanten dangani. Alla ga nda xeeri kano su ya, no birandi a kamma, a no kara kamma. Alla no gemundi sawaba ŋa, a ga lo xaramoxo da moxo be, a ra na ke moxo di, fa senen porobon. Sallallahu alaihi wasallam. Bira ke be a ga ni bane, a bane ga ni xirindendi kata Allahu Taala yi. كان يعادل أمة. Ke sabu da a bane, a bane sabu da Alla ra xita a bane ni jamaɲe. Alla ti Ibrahim, a bane ɲa jama ŋa. إن إبراهيم كان أمة. Awa bane, Alla ra bati Ibrahim, a bane ande, nga a bane ni jamaɲe. وأهل الخير. Ken biren ŋa, a ti xeerin kamanu, hari gabe ga he yaxe ŋure, na handi gabe ni. قليل الخير يزن، لا، يعني، يزن الكثير من غير الخير. Basa xeerin potugunane, an ga nda wara balansen na pese, aw poids be kinni, aywa, xeerin tanan po gabe nte ken poids kinni. Ke biren ŋa loxoyen ta ho bonondini, awa barke ɲaani. To Alla ɲaagana, arno gabondi, arno jidi, arno toxo do Cheikh Hamalla bate. لا مغيرين ولا مبدلين. A na ɲo ma yille, o ma kupe. وأن يوفقنا لمؤازرة ابنه محمد بن شيخنا أحمد. Alla ga nda o maxa gemundi, moxo be ga li Cheikhna remende Muhammad wulli Cheikhna, o na deema ti ke moxo ya. وأن يجعل خياره خيارنا. Alla ga nda sugandiye ɲa o sugandiyen ŋa. وما يرضيه على طريق أبيه يرضينا. Awa, ke be ga wa dugandini i killen kanma, i haaba killen kanma, a ra ga o yimme dugandini. وأن يدفع عنا وعن الطائفة الحموية التجانية جميعها. Alla ga nda awa balawun su kamante ɲonto baka o do xarleman su maxa. كيد الكائدين. Alla ga nda ɲontondi baka o su kamante maxa dabari buri ɲaŋanun dabaren ŋa, a do ɲengenton ɲenge miilanun miilayen ŋa. وفساد المفسدين. Alla ga nda bonondindanun bononde ɲengendi no kisinda su kahumanten ŋa. نسأل الله تعالى أن يدفع عنا البلاء. O Alla ɲaagana na balawun ɲonto baka o ya. والمحن. A do jarabiyo. والأحزان. A do sunu. وأن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. Alla ga nda o do silaamin ŋatunten su sahandi. وأن يرحم موتانا وموتى المسلمين. Alla ga nda o do silaamin puren su hinna. وأن يصلحنا ويصلح أبناءنا وأبناء المسلمين. Alla ga nda o do o remun do silaamin lemmen su sorondi. وأن يحفظ نساءنا ونساء المسلمين. Alla ga nda o yaxarun do silaamin yaxarun su tanga. إنه على ذلك قدير. Alla ra wa ken ŋa de. وبالإجابة جدير. Wa an xabano jaabi xa. سبحان ربك رب العزة. الفاتحة. فاتحة. الحمد لله رب العالمين.